شبكة الري راحت كلها، يعني فيش إشي. لو بدك تشغل مية تسقي ولا بدك تطفي، كله ولع. شايف؟ وين طلع؟ آه والله، ما بنقول إلا حسبي الله ونعم الوكيل. تمام. الرجل هذا عنده أضرار، بده يحكي. 12 دنم؟ شبكة ري كلها راحت، أساسية وشبكة ري برابيش كبار وصغار، يعني كلها ولع. السبب زي ما هو. أيوة. حسبي الله ونعم الوكيل. إيش صار هنا؟ احنا موجودين، هذه المنطقة موجودة شرق قرية المصدر، منطقة حدودية. تعرضت للقصف يوم الجمعة، ثاني أيام العدوان. دمرت تدمير كبير شبكة الري كلها تقريبًا، الحين 12 دنم شعير ما بقى من يشرب، شبكة ري أساسية وفرعية البربيش الصغيرة والقمح أي حد، زي ما أنت شايف كيف شبكة الري كله تدمر. المصدر السلة الغذائية في المحافظة الوسطى على تقريبًا مساحتها 5000 دنم، منها 3000 زراعي بشكل أساسي و1000 سكني، ولكن يستخدم أيضًا زراعي. تم استهداف الاقتصاد الفلسطيني والاقتصاد الزراعي بشكل عام وبشكل خاص داخل قرية المصدر بزراعة المواطنين باستهداف الحجر والشجر، وقامت بالتأثير على اقتصاد المواطن، ولكم الرؤية ما تم وحدث.